Ah, a panzetta, uè. Oghje, chì mi la campava. Mosca, hai vistu? Hai vistu? Mittimu u figatellu, eccu. Oghje sì, sì, ah! Ti metti a pulenta. Ah, mi mettu a pulenta? Eh, metti a pulenta. È eiu tantu mi sò tantu figatellu, ti mettu a pulenta. Tù t'hai micca durmitu, hai cambiatu u trattamentu chì eiu. Ma sè nò, metti a pulenta. Ma chì ti metti a pulenta? Ah, femu u figatellu, poi femu a pulenta. Ah, femu u figatellu, allora, femu u figatellu. Ok. Ma mi sò passatu 3 ore in a to stanza è durmia, sarò... Ma chì cavolo? Aghju sunniatu, aghju sunniatu, eh, aghju sunniatu di pulenta è di figatellu. Metti a pulenta, Margarì, metti a pulenta. Ma chì metti a pulenta, Ghjasè? Mettiti quì, calmati appena. Lascia stà, lascia fà quì. Oh, ma stà male, calmati appena. Caccia i fiali, caccia i fiali. Eh, chì ci hè a fiala? Ah, tù sì chì. Eccu. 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 Eh, allez, lampu, Giannora, allez. Mettu quì, eh. Eccu. Mi mettu quì. Eccu. È buh, cum'è a musca, si pare una castagnina. Oui, a semi, chì mi la campava oghje. O Margarì, o Margarì, allez. A pulenta. Eh, chì fine di... O Giannò, la bella Marisa. Lampu, Giannora. Allez, la mamma, tù ti ne vai. Vedi cumu hè bella. Stà più forte? Ti possu fà, ti devu fà à chissa. Ti devu fà à chissa. Va bè, quella sana, eh. Mi manca un pocu. Figliuletta, chì bella pulenta. Allez, allez. Ma vedete, oh, quale più cum'edda hè bella. Eccu, a suretta. Tè, tasta. Va bè. Tasta. Guarda, quì si face a croce. Eh? È t'hà mancu a croce. Allora ci hè Lora da fà l'ovu. Cumu, ci hè Lora da fà l'ovu? Iè, da fà l'ovu. C'era Pittitu chì hà fattu l'ovu, à volte ci hè, ma chì ci hè Lora, facci l'ovu, tù. Cumu tù sì scherzosa, Ghjaseppa, oh Maronna. Ci hè Lora, hà fattu l'ovu. Oh, allora quì sò i to ovi, Giannora. Guarda, i me ghjaddini. I ghjaddini, i to ghjaddini. Eh, semu à dui, bè, purtemu... Iè, iè, allez, portami tuttu. Allez, Giannora, aspittemu cù l'ovi, eh. Oh Maronna, cumu hè bellu, figliuletta. Voilà, voilà, voilà. Ti piace à tè a pulenta? Iè. Ma sè, o Margarì, pigliu un brocciu. Chì... Brocciu, brocciu, tè, dammi appena. Eccu. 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 Allez, brocciu, pulenta, figatellu, ovi freschi è panzetta. Ai, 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 oghje ùn mi piace u brocciu. Hè bona. Oh, cusì bona. Voilà, voilà. È bon appetitu, eh. È bon appetitu à voi tutti, allora. È parlete di più a vostra lingua, chì hè a lingua chì face campà un populu, incù i so usi è i so tradizioni. Eh, ùn hè vera? Iè. Allez, bon appetitu à voi tutti. Allez.